iien kein bwe jen bar bōk kuṇaad Jisōs. Ekwe, bok eo me koṃij naaj ālikḷọk ñan, ak ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk, ikōṇaan bwe jen jillọk im inaaj jar im kōpeḷḷọk naan in kōn jar. Koṃṃool Irooj bar juon alen. Kile āinwōt rijajeḷọkjeṇ. Jar Irooj bwe kwōn letok jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ilo aō jere naan in ilo jọtenin rainin. Jeḷā ejabwe men wōt, jeḷāḷọkjeṇ ilo ña, ak kwōn jilkintok Jetōb Kwōjarjar bwe en tōl eō, kapit lọñiō, kōṃṃan bwe en ejjeḷọk ña ilo naan kein Irooj, naan kein aṃ rekwōjarjar, ak en kwe wōt Irooj Jemān in. Ajewōj eō bar juon alen. Kōṃṃan bwe lọjilñi otemjej ren roñ Irooj, im ren bōke im mour kake. Barāinwōt ña eo Irooj, eḷaptata ilo aō jere naan in, en bar lukkuun jerbal ilo ña. Kōṃṃan bwe kōmin roñ im mour kake Irooj. Im en jab roñ im liaakḷọk, ak kōmin roñ im mour kake im pokake. Ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist, koṃṃool wōt. Amen. Amen. Introduction ñan naan in ej Rom 1:16. Ej ba ijin im ba, jab jook kōn gospel eo bwe ej kajoor an Anij ñan lọmọọren ro otemjej rej tōmak. Ṃokta ñan ri Ju ro im barāinwōt ñan ri aelōñ ko. Amen. Im ilo ad jeḷā ke eḷap ad jeraaṃṃan iien otemjej ilo ad bar bōk kuṇaad. Eḷaptata ilo ad jere naan kein an Irooj iien otemjej. Āinwōt aō ba ilo introduction in aō, āinwōt aō kar riiti eoon in, ej kwaḷọk kwe, ñe kwōj jab jook kōn gospel eo, kwōnaaj juon ri jeraaṃṃan. Amen. Amen. Kōnke ej kajoor an Anij ñan an kakajoor kōj ilo mour in Jetōb. Amen. Ilo aō wōnṃaanḷọk wōt, ñe enaaj lōñ jirilọk ko, rūkaki raṇ, ak koṃwōj jouj im kajiṃweik eō. Jenaaj ālikḷọk ñan, ak naan eo ilo jọtenin rainin iar kōpooj tok ñan kōj. Ej ba, likūt ad tōmak im kōjatdikdik ioon Irooj Jisōs Kraist. Amen. Likūt ad tōmak im kōjatdikdik ioon Irooj Jisōs Kraist. Bok eo ñan bar jipañ naan in ej itok jān Rom 15:13. Ilo ami ālikḷọk wōt ñan bok in, Rom 15:13. 13 eoon. Inaaj riiti, ej ba, ñe eṃōj ami loe, inaaj wōnṃaanḷọk im riiti. Koṃ naaj lale bwe ij riiti. Ej ba, Anij eo ej unin kōjatdikdik, en kobrak koṃ kōn lañlōñ im aenōṃṃan otemjej kōn ami tōmak ilo e, bwe ami kōjatdikdik en eddekḷọk wōt kōn kajoor eo an Jetōb Kwōjarjar. Amen. Amen. Ilo ad riiti naan kein an Irooj, jej lo men kein reṃṃan ej kaalikkar tok ñan kōj. Āinwōt an bar ba yokwe. Ak naan in iar kōpooj tok ej ba likūt ad tōmak im kōjatdikdik ioon Irooj Jisōs Kraist. Ekwe ilo aō kar baj riiti naan kein, ña ij loe men kein, naan kein rej ba yokwe im kōjatdikdik. Im ilo aō bar jeḷā ke yokwe, tōmak im kōjatdikdik. Ilo aō jeḷā ke yokwe ej itok iṃaan naan kein ruo, tōmak im kōjatdikdik. Im naan in me ej itok ḷọkan naan kein ruo, āinwōt ad bar riiti ilo, āinwōt ad jeḷā ilo ad riiti naan kein ad. Jej lo ke jej kijenmej, elōñ kijenmej ñe kwōj tōmak im kōjatdikdik. Āinwōt naan in kijenmej ej pād ilikin naan kein tōmak im kōjatdikdik. Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im ālikḷọk ñan, ejjeḷọk point ko iar kōpooj tok ilo jọtenin rainin, ak eoon kein wōt ñan jipañ katak in. Im ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im ālikḷọk ñan 1 Timote 6:17 im 19 eoon. Ñe koṃ naaj loe, koṃ jouj im riiti. 2 Timote 6 jebta, juon Timote, joḷọk bōd, 1 Timote 6 jebta 17 ñan 19. 1 Timote 6:17 ñan 19. Ṃōj ke ami loe? Kwōn jiroñ ro ri ṃweiie ilo men ko an mour in bwe ren jab utiej būruweir kaki im jab likūt aer kōjatdikdik ioon men ko remaroñ ṃōkaj aer jako āinwōt ṃweikin laḷ in, ak ren likūt aer kōjatdikdik ioon Anij eo ilo an jouj ej letok men otemjej bwe jen ṃōṇōṇō kaki. Kwōn jiroñ er bwe ren kōṃṃan eṃṃan im ṃweiie kōn jerbal ko reṃṃan. Ren eṃṃool im jeḷā aje ñan ro jet. Ilo wāween in renaaj kōpooj ñan er juon men in aorōk eo enaaj juon foundation epen ñan raan ko rej itok. Im renaaj maroñ in bōk mour eo ej lukkuun mour eṃool. Amen. Inaaj bar riiti, ej ba, kwōn jiroñ ro ri ṃweiie ilo men ko an mour in bwe ren jab utiej būruweir kaki im jab likūt aer kōjatdikdik ioon men ko remaroñ ṃōkaj aer jako. Koṃij ke loe an ba, jab likūt aer kōjatdikdik ioon men ko me eṃōkaj aer jako. Āinwōt men kein an laḷ in. Ṃweiie ak men ko ko ban laḷ in. Ak jen, ej ba, im jab likūt aer kōjatdikdik ioon men ko remaroñ ṃōkaj aer jako, āinwōt ṃweikin laḷ in. Ak ren likūt aer kōjatdikdik ioon Irooj. Ioon Anij. Wow. E ilo an jouj ej letok men otemjej bwe jen ṃōṇōṇō kaki. Kwōn jiroñ er bwe ren kōṃṃan eṃṃan im ṃweiie kōn jerbal ko reṃṃan. Ren eṃṃool im jeḷā ajej ñan ro jet. Ilo wāween in renaaj kōpooj ñan er juon men in aorōk eo enaaj juon foundation epen ñan raan ko rej itok. Im renaaj maroñ bōk mour eo ej lukkuun mour eṃool. Amen. Ekwe juon in, ak juon in naan ilo eoon kein, eḷap aō āinwōt ña ij riiti im eḷap aō lukkuun kaṃṃoolol Anij kōn juon men eñin me ej ba, ñe elōñ ṃweiōṃ kwōn ajeje. Ekwe āinwōt aō kar itok jān kar Mājro, ña ij bwebwenato jidik. Ejjab lukkuun bwe men otemjej ippa. Ak iar ba ñan ri eklejia rein jar ko raar pād wōt im ba jouj im bōk ilo ṃōṇōṇō, meñe rej ta juon, ak bōk ilo ṃōṇōṇō. Im ijeḷā ke aolep ear wōr ṃweier. Meñe rej ta juon wōt, a lale ṃōk an ba ilo naan kein an. Jej bar lukkuun loe, jej loe ilo ad riiti, im jej lukkuun kaṃṃoolol Irooj bwe jerbal men kein reṃṃan. Ilo an juon ri Kristian mour, ejjab pidodo jerbal in an Anij. Ak ej bōk kwe im ña ilo arro lukkuun kijenmej im kōṃṃan eṃṃan. Im barāinwōt kate kōjro bwe kōjro en lukkuun kōṃṃane jerbal in an Anij ilo men ko otemjej ekōṇaan bwe kōjro en kōṃṃani. Amen. Ekwe, jenaaj bar wanlaḷḷọk wōt ñan 1 Korint 13 im 7 jepta, 7 eoon. 1 Korint 13 jepta, 7 eoon. Kōṇaan bwe koṃwin bar jouj im riiti ñe eṃōj ami loe. Amen. Āinwōt aō kar ba ilo jinoin aō kar kwaḷọk naan in me ej ba, likūt aṃ tōmak im kōjatdikdik ioon Irooj Jisōs Kraist. Jejeḷā bwe mour in iọkwe ekūtbuuj aolep men otemjej. Iọkwe emaroñ pād iṃaan in naan kein, likūt, lōke, ak tōmak im kōjatdikdik. Iọkwe ejaje ebbweer, āinwōt an bar ba ilo naan kein an, ejaje ebbweer. Eban jako an tōmak im an kōjatdikdik, im an kijenmej. Im ña ij lale ia bok ta eo naan in ej pād ie. Ālikḷọk ṃōk ñan 1 Korint 16 jepta. 1 Korint 16 jepta. 13 ñan O, eṃṃan ñe jenaaj ālikḷọk ṃokta ñan Kolosse 3:14. Kolosse 3:14. Joḷọk wōt bōd. Ñe eṃōj ami loe, koṃ naaj bar jouj im riiti. 3:14 eoon. Kolosse 3 jepta 14 eoon. Im koṃwin kobaik iọkwe ṇa ippān men kein otemjej, bwe iọkwe ej lukwōj men otemjej bwe ren koṇ ippān doon. Amen. Kwōlo ke an lukkuun ba men in iọkwe ej kọkoṇ men otemjej. Im jejeḷā ke tōmak, kōjatdikdik, im kijenmej, iọkwe ej bar pād ilo naan kein. Im eḷap ad lukkuun kaṃṃoolol Irooj kōn naan kein an ej kōnono ñan kōj im katakin kōj iien otemjej. Jenaaj bar ālikḷọk ñan 1 Korint 16, 13 ñan 14 eoon. Eñin ej bok eo āliktata, āinwōt aō ba ejjeḷọk point iar kōpooje ak eoon kein wōt ñan jipañ naan in me ej ba, likūt ad tōmak im kōjatdikdik ioon Irooj Jisōs Kraist. Amen. 1 Korint 16, 13 im 14. Koṃwin ekkōl, koṃwin jutak pen ilo tōmak, koṃwin peran, koṃwin kajoor. Kōṃṃani jerbal ko ami otemjej ilo iọkwe. Amen. Ekwe, āinwōt aō ba, naan in iọkwe elukkuun kūtbuuj men otemjej. Ilo ad kar bar riiti, Kolosse 3:14, ej lukkuun kwaḷọk. Im aō naan ñan kōjeañ, eḷaptata ña, bwe in likūt aō, ad, jen likūt ad tōmak im kōjatdikdik ioon Irooj Jisōs Kraist. Meñe ear ta men ko reppen rej itok im jelṃae kōj, āinwōt ad jeḷā ke jerbal in an ejjab pidodo. Jet iien jej ioon men kein, āinwōt juon in ilo jọteen in rainin ear jab maroñ in kobatok kōnke e ioon men kein. Im ña iar lukkuun jiroñḷọk im ba būroṃōj ñan kwe bwe eḷap aṃ kaanjọki ri nana eo. Ekwe, ña iar lukkuun, amen. Kotak e wōt ilo jar. Ña ikōṇaan bwe jen kotak e ilo jar. Etto aō baj kōṇaan men in, ak ña ikajoor reilọk wōt ñan Anij, ak ikōṇaan share ilo jọteen in rainin bwe jen kotak e ilo jar bwe en āinwōt ña. Amen. En āinwōt ña, me ḷōmṇak ko aō en bar āinwōt ḷōmṇak kaṇ an. En lukkuun āinwōt ña. Meñe āinwōt ña lukkuun kōṇaan bwe en rūtio, āinwōt jet men ke ikajoor, ak kaṃṃoolol Irooj bwe āindein armej. Im eṃōj an kōjeraaṃṃan kōj ḷeo im lio bwe jen rōjañ doon iien otemjej. Amen. Amen. Ekwe, āinwōt aō bar ba, Anij eṃṃan. Āinwōt aō ba ke eñin ej eoon eo jeṃḷọkin naan in ilo jọteen in rainin. Ak inaaj bōk wōt jidik kuṇaō ilo aō naaj jeṃḷọk wōj, ak leḷọk ijin ñan rūkaki in jemed ak rūkaki rein. Jabdewōt eo enaaj itok im kaṃōjḷọk naan in. Ekwe, ak ikōṇaan bwebwenato jidik kōn āinwōt kabwilōñlōñ ko an raar waḷọk ilo, joḷọk aō bōd ñe ejjeḷọk aō iien. Ilo trip in aō ñan Mājro, ak eṃṃan ko an, eṃṃan ko raar waḷọk. Āinwōt aō kar ba ñan rūkuwaṃ rein ilo Jabōt eo, koṃeañ ri Jeban, ak koṃeañ rūkuwaṃ. Āinwōt aō kar ba, im ba Jeban. O, Jeban. Āinwōt aō kar ba, elukkuun, rej letok wōt jidik iien, ak elukkuun lōñ aō kōnnaan. Im kaṃṃoolol Irooj bwe imaroñ continue ilo jọteen in rainin. Bōk anemkwōj im continue. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, āinwōt aō ilo kar, eṃōj aō kar bar ba ñan erreañ ak ij bwebwenato ñan kōjeañ ilo kar jino iien eo iar etal, ibōkḷọk cooler eo an rūkaki ro. Im rej lukkuun letok aer naan in kaṃṃoolol rūkaki rein. Im iien in ke rūkaki eo enañinmej im ejjab maroñ in reitok. Ak kōrā in rūkaki eo im Emily in im rūkaki ro jet, Miten im men, Kōraan im men, er ro rej pād ilo ṃōn jar eo. Im raar lukkuun letok aer naan in kaṃṃoolol. Im naan in yokwe yokwe koṃ iwōj. Bōtaab ikōṇaan joḷọk aō bōd kōn cooler ko ruo an rūkaki rein. Āinwōt ke raar ba, ilo iien en kwōj etal, kwōnaaj batok. Ak iien eo ij, boñōn eo, elukkuun alikkar, kōn an baj lukkuun jab, lukkuun eṃṃan an sister in aō kalikkar tok raan eo koṃro ej itok. Ekar pād im ḷak boñōn eo, eba ñan ña. Ekwe, lukkuun ilju. Ak ña ke iar kōṇaan wōt bwe koṃro en itok wōt ṃoktaḷọk. Ak ekar jab tōprak. Im ke ej batok iar ba ñan sister in aō, āinwōt ke ejjeḷọk, jeḷā men e, ejjeḷọk aō aolep kain. Ke ej toḷọk im jeer bōk aolep men jān ña. Joñan rebōk men kein alwōj an niñniñ eṇ. Koṃro ej itok im lo, ejjeḷọk kar jabdewōt ippa ke ej itok. Ak men kein otemjej an ṃōn jar in, iar lukkuun kate bwe en ren tōprak. Ekwe, eñin ej kōṇaan an tikōn in bwe ña in kar jibwitok men kein. Im eḷap aō lukkuun bar kaṃṃoolol Irooj kōn men in eṃṃan ilo an kar kōṇaan bwe in jibwitok men kein. Eḷap aō lukkuun bar kaṃṃoolol Irooj bwe rej tōprak. Im naan eo ej ba ñan ña, iien eo ej ba, ejjeḷọk men en ikōṇaan bwe kwōn bōktok. Ak kwōn bōktok jejjo kein kainōknōk an ṃōn jar e. Eṃōj men eo nejin nedik ke nejimro, kajoor alwōj kake. Eñeo koṃro ar kōṃṃan bwe en tōprak men kein. Ilo an ejjeḷọk, ejjab jāān wōt jemaroñ kōṃṃan bwe men kein ren tōprak. Ak ṃweiuk kein ad jemaroñ jānij kaki bwe en maroñ in tōprak men kein. Im eḷap aō lukkuun kaṃṃoolol Irooj bwe elōñ kabwilōñlōñ ko im eṃṃan ko raar waḷọk ilo trip in. Ilo kar birthday eo, ilo baaṃle in āinwōt iar lukkuun eñjake ke relukkuun jino kile ilo jabdewōt. Im iar lukkuun reilañ ñan Anij im kaṃṃoolole. Meñe rej ta ña ke, ña juon eo me edik tata. Ak er eañ lukkuun kōṇaan bwe ña in wōnṃaanḷọk im āinwōt jibwij ilo iien eo. Im ña ilukkuun ba, āinwōt eto ad kōṃṃane āindein ak ña jañin, rej jañin de kar kile eō ilo aolep men. Ak kōnke ejjab ña ilo ad jeḷā, ejjab ña ak Anij. Ijeḷā ke koṃeañ lukkuun bar jeḷā. Amen. Barāinwōt ilo aer bar kile ilo jabdewōt wāween, iar lukkuun kaṃṃoolol Irooj kōn men in. Iba meñe ña edik tata im ejjeḷọk bōnbōn in ilo title kein ak āinwōt ad jeḷā ke Anij in ad ejjab likjab, ejjab kalijekḷọk. Meñe rej ta ña laḷ tata, ak ej kile. Elōñ ro rej kile ilo men otemjej. Kōnke ejjab kōn ña, ak kōn jerbal in an Anij, aet. Ri pālle rej ba, no I, Jesus only. Amen. Amen. Okay. Ke koṃro ej itok wōt, ekar lukkuun pen bwe ledik in en. O, ṃokta kōm ba kōn passport eo. Jilu wōt raan in kōṃadṃōde passport eo. Wiik eo iar etal iar jab kōṃadṃōde. Āinwōt iar lukkuun kiki ḷọk. Ṃōjin aō, men eo ij lukkuun kar eddodo. Im ijeḷā ke bōlen jet iien ke ri-nana ej bōlen apañe ke mour kein ad bwe jen bōk eddodo. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe ear jab anjọ. Ke ña ij bar lolorjake ilo wiik eo juon. Jen ba Wōnje eo iar, ña ij ḷōmṇak ke aolep raan jej bar. Āinwōt eṃōj aō meḷọkḷọk ke ejjab aolep raan. Ak ital ilo Wōnje eo rej ba, ejjab raan in etan, tūrab. Iba, urere, ak raan ta? Rej ba, Ṃande im Juje. Iba, eṃōj aō kar roñ men in ak ibar meḷọkḷọk. Im wiik eo juon ibar etal. Ḷak etal rej ba, ekwe 12 awa ekilōk. Ak eṃōj aō aolep kain, eṃōj aō pija, eṃōj aō kōḷḷāik, ak ḷak etan tūrab eo, ekilōk ñan tūrab eo. Im aolep rej lukkuun, āinwōt kwōj ekkot, āinwōt ñe kwōj ta, āinwōt elukkuun kōjak an bwijin armej rej ḷain. Bwe relukkuun kōṇaan bwe en bōlen tōprak passport kein. Jet ro raar etal ḷọk ṃaan, im rej tūrab, im rej dedeḷọk. Ak men eo rej jañin de bōk temporary ko aer, āinwōt ke ej kab lōñ bok. Jekar pedped wōt ioon temporary. Im ke ij etal ke ḷain in elukkuun aetok. Im iba, urere, kwe ña ke ban tōprak passport in an leddik in ilo rainin. Ak kiiō iba, eṃōj ke jej tūrab wōt? Rej ba, ekilōk, 12 awa ekilōk. Iba, eñin bwe jen ṃōkaj wōt. Koṃij jab baj kōjjeḷā ilo radio bwe jen baj jeḷā. Ak kiiō ibar rọọl. Raan eo juon itok im tūrab. Im ke ña ij tūrab, ña ij ba ñan leddik eo im ba, ej et kiiō? Ke āinwōt kwaar ba Wōnje eo ñan ña im ba, imaroñ in bōke ilo Wōnje, im ej ba, ilju, im ej ba, Juje men in ña ikōnnaan. Im ej ba, ekwe, āinwōt rej ba Bōḷaide wōt enaaj tōprak. Im ij ba, āinwōt kwaar ba im ba ilju. Ej ba, ekwe, lukkuun joḷọk bōd ak āinwōt kōjro jañin de jibwe. Im kōrā eo erreitok im emaroñ ke jipañ, erreitok im lo eō. Ak men eo eṃṃan in ke, aolep kumi ej jitḷọk ijin ak ña ij jitḷọk ijo. Ruo eo raan iar bōk kuṇaō. Im inne im rainin iar bar bōk kuṇaō. Im kaṃṃoolol Irooj bwe kōjwōj jej eddo ilo men kein, meñe ear ta jejako, jej jab epaake doon ak kōjwōj jej kōṃṃan kuṇaad ilo jerbal in an Anij. Ekwe, ke ña ij wōnṃaanḷọk wōt im ba ñan kōrā eo, āinwōt ña lukkuun, im ja lukkuun likūt, āinwōt ilukkuun kōjatdikdik. Āinwōt ilukkuun tōmak im kōjatdikdik ke etan, enaaj tōprak. Ṃokta jān aō kar diwōj rej ba ñan ña im ba, ekwe, ña ke lukkuun ban tōprak. Kwō lukkuun pād ilo āliktata in armej ro raar kōṃadṃōdḷọk ṃaan, ij ba. Naan eo ña ij ba ñan erro ke ij ba, enaaj eṃṃan. Anij eṃṃan. Im erro erreitok ñan ña im ba, juon leddik ṇe nejū eo ej lukkuun. Aet, aet, etal, āinwōt ej lukkuun. Ejjab Kūrjin ak ej lukkuun. Ke ña ij ba naan in ke āinwōt elukkuun reiḷọk ilowaan naan in im tōmak. Ej ba, aet, aet, etal. Im ij reitok im kallimjeke ba, kabōḷaḷe ñe irọọltok. Kiiō ital. Kiiō kōrā in ej ba, eroñ aṃro leddik eo kōnnaan ej ba, etke kwaar jab lolorjake? Im etan leddik eo ej ba, āinwōt kōn aṃ kar ba im ba, ebar ba jet kain naan ke. Im kōrā eo ej ba, ejjab men ko kaṇe iar ba kwōn jab kōṃṃani. Ikar ba kwōn kakairir kōn men kaṇe me kein ekairir. Men ko me armej rej leḷọk 50 taḷa ñan aṃ kakairir kaki. Ak ña ke ikar jab leḷọk wūdin juon jāān. Edein wōt me oṇāān passport in. Im ke ej bar ba ke ij ba eo. Āinwōt reban kakairir kake bwe iar jab leḷọk 50 taḷa. Ak kiiō ij bar, Anij eṃṃan. Āinwōt ña lukkuun bar joḷọk pere jān eō iien ṇe, im ij ba, Anij, kwōj reitok im lo eō. Anij eṃṃan. Enaaj tōprak. Ibar kakajoor eō. Im ke ij jutak wōt kōrā eo ej ba, etal im diwōjḷọk im kōṃṃane tok temporary ṇe an. Bwe ej bōke wōt rainin. Im ke ej ba ke ña lukkuun kaṃṃoolol Irooj im ba, ejjab ilju ak rainin wōt. Im kwōjeḷā ke etal im kōṃṃane, ej ba, eḷak bōktok ekwe āinwōt enana. Im ej ba, enana men ṇe, etke ej aṃ āindein? Leddik eo ej ba, ijaje. Ak ejjab ke iaḷan bwe ren letok lukkuun ṃool in passport, regular, original eṇ. Ekwe lale ṃōk an lukkuun Anij in ad eṃṃan im kabwilōñlōñ. Amen. Ekwe, ñan kōjeṃḷọk wōt ke, leddik eo ej bōktok men eo, āinwōt pija eo an ke, ej jibwe im lale, ej ba enana. Ak ej ba, ekwe kwōnaaj itok 1 awa ḷọk ñan kilōk in ṃwiin. Im ij ba, ak āinwōt koṃi ar ba ej kilōk in jokwe 2 awa. Ej ba āinwōt juon, kwōnaaj itok im kaḷḷaḷḷaḷ, im ñe rej kōpeḷḷọke, kwō ba eta, kwōpukot ña. Ak ej ba etan. Eṃōj, ij ba ekwe, ital im kōttar, ḷọk raelep, 2 awa ḷọk ñan 3, ibar etal. Ke ij etal ej ba, bar, ejja leddik eo, lale ṃōk ba an ba, leddik eo ebar itok im ba, Sister, eban tōprak men eṇ. Āinwōt ña lukkuun bwilōñ, im ña lukkuun ba, wōr, ej jaaṃ ban tōprak ke kōrā in ej ba enaaj tōprak? Im ij lukkuun, ij ba bōlen, etan, ri jerbal, etan ri nana eo ej jerbal ilo bōlen bar, ñe. Āinwōt men in mālejjoñ ke. Im ej ba, eban tōprak. Āinwōt elukkuun ba ñan ña im ba, Sister, āinwōt elukkuun ba ke, āinwōt ña lukkuun akweḷap. Ej ba, eban tōprak. Im ña lukkuun kallimjeke im ba, ej jaaṃ ban tōprak ke kōrā in ej ba enaaj tōprak? Im ej ba im ba ña in kōttar ijin, im kwōjeḷā ke ña ij ba im ba, ña ij kōttar wōt ijin ṃae iien etōprak. Im elukkuun kallimjeke im ba, o, ekwe, ak ekajju deḷọñ, ear jab bar ba juon naan, edeḷọñ. Im ke ej deḷọñḷọk ke, ña lukkuun ba, Irooj koṃṃool, koṃṃool bwe kwōj lukkuun letok mālejjoñ, āinwōt kwōj letok bwe ilo aō tōmak im, ilo aō kar lukkuun ba ñan kwe ke ña ij tōmak im kōjatdikdik, enaaj tōprak. Ak kiiō kōrā in ej itok im ba naan in. Āinwōt ej kōṃṃan men in aō bar meḷọkḷọk ke ewōr juon ad Anij eo. Im jān kar e, āinwōt. Āinwōt ekōṃṃan men in aō bar meḷọkḷọk ke iar lukkuun ba enaaj eṃṃan, enaaj tōprak. Ak kiiō ij ba, joḷọk bōd Irooj. Ejjab bwe ña in, etan, ejjab bwe ña in ebbeer jān men in iar kar ba, ña ij tōmak ke enaaj tōprak. Ak iar lukkuun joḷọk bōd iien eo wōt. Ke ña ij bar jijet wōt im kōttar, jet ḷadik rej wanlōñtak. Bwe elukkuun bwijin armej ke relukkuun kōṇaan bwe ren tōprak passport kein ke. Rebar wanlōñtak im reba ekilōk, iba ekilōk ak reba ak kwōj ta? Iba o ña ij bajjek jijet im kōttar. Ijjab baj ba jabdewōt bwe kōrā eo ba etal wōt im kōttar. Eṃōj, iba ña ij jijet wōt im kōttar. Ak kiiō kōrā eo, ij roñ an kōrā eo kūr ḷadik ro im ba, eo leddik eo jeṇe? Eṃōj leddik eo, etan, ḷadik ro rej ba, eñe ej jijet ilo jikin wait. Koṃ in eḷak etal, koṃ ilo juon jikin wait lōñtak ilo passport eṇ. Ak ijo iar lukkuun jijet im kijenmej. Im āinwōt aō kar ba ilo naan in aō, ilo naan in iar kwaḷọk ilo jota in rainin. Iba, kijenmej ej pād ilo ilikin āinwōt tōmak im kōjatdikdik. Elōñ juon kijenmej ilo ṃaanḷọk naan kein. Ilo aō jeḷā, ak ilo adwōj jeḷā. Im naan in kijenmej ke ear bar pād ilo trip in. Im eḷap aō lukkuun kaṃṃoolol Irooj. Eṃōj kwōjeḷā ke ña ij dedeḷọk kōn men in, passport in, armej ro raar jeḷā ke temporary. Ak ke iar dedeḷọk, joñan kōrā in rikaki in juon eo ak kar bar jeḷā. Men eo elukkuun eṃṃan tata im kōjak ilo aō kar ḷōmṇake. Elukkuun kōjak bwe jet iien tikōn in ej call eō. Armej eo jinoin tata ña ij call e ke, ña ij call e kōrā in rikaki, ak ña ij jab call e tikōn in. Im jet iien ke ej illu im ba, etke kwōj jab call ak kwōj ioon? Eṃōj ij ba, kwōror, joḷọk bōd bwe ña ij kōnnaan ippān kōrā in rikaki, ak kōmro ej message. Eṃōj ej unin ba, o, ekwe, ekwe eṃṃan, eṃṃan bwe ña ij bōktok ke kwōj bajjek kōnnaan ippān jabdewōt ak kwōj jab baj kōnnaan tok ñan ña. Ij ba jab inepata, kwōn baj pād wōt im jar wōt im. Āinwōt an kar bar ba ñan rein me raar ba lukkiiō tok iien ṇe me ear lukkiiō, ekwe iar ba, kwōn jab inepata, kwōn baj pād wōt im jar wōt im tōmak ke enaaj eṃṃan aolep men. Im ekar ba, o, ekwe aet. Anij eṃṃan. Im ikōṇaan bar, ejjeḷọk men eṇ inaaj bar ba, ak wōnṃaanḷọk wōt bwe inaaj kōtḷọk iien in ñan rikaki rein ad, ak eo enaaj itok im. Koṃṃool Jisōs. Ekwe Anij eṃṃan. Anij in ad.